Оповім ти байку. Байкы Русинів і інчых народів. Част перша. Іде бобо. Іде бобо, не знат кады, мусит іти тады, тады, тады. Андрій мудрійшый од вшыткых. В єдным селі жыл барз заінтересуваный вшыткым хлопец Андрій. Хотіл вшытко знати. Де бы не посмотріл, чого бы не виділ, о вшытко ся звідувал. Плыне по небі хмарка. Одкаль ся она взяла? І де так плыне? Шумит за селом ріка. Де тече? Росне ліс. Хто го посадил? Чом птахы мают крыла, можут всяды літати, а люде чом не мают крыл? І так без перервы о штоси звідувал. Люде одповідали му на звіданя, але кус ся нервували, як здогадували ся, же не знают одповісти на звіданя хлопця. Ты, Андрію, хочеш быти мудрійшый од вшыткых. Зачали собі з него кепкувати. Ци даст ся вшытко знати? Але Андрій не вірил, же не можна вшыткого знати. Піду до самого сонця. Оно всяды світит, вшытко видит, вшытко знат. Оно мі оповіст о тым, чого не знам. Лишыл свою хыжу і пішол глядати того місця, де сонце ночує. Іде і іде, нараз видит, при дорозі на камени сідит чловек і вшыткых ся звідує. Пошто я гев так сіджу? Але Андрій тіж не знал одповісти. Пішол далі. Видит, під плотом сідит чловек і підперат щаблі плечами. Што вы, діду, робите? Звідал Андрій. Пошто підперате старый пліт? Не знам, бо, може, ты знаш. Як бым знал, то не глядал бым того, хто вшытко знат. Повіл Андрій і пішол перед себе. Перешол кавальчык дорогы, смотрит, чловек гребле в смітях. Пошто, чловече, в смітях гребете? Не знам. Я тіж не знам. Повіл Андрій і повандрувал далі. Ішол і ішол, аж зашол в дримучый ліс. Вандрувал медже деревами цілый ден, а під вечер дотер на поляну. І там нараз осліпил го міцный блеск. Хлопчыско зажмурил очы і дозріл, же в повітри бухают сонечны промінці. Вошол на поляну, нічого од сіяня не видно. Як ус привык до той ясности, взріл на креслі стару мамку сонця. Пошто єс гев, хлопче, пришол? Андрій поклонил ся і бесідує. Пришол єм до сонця побесідувати о вшелеякым. О якым вшелеякым? О тым вшыткым, чого сам не знам. А чого не знаш? Зачал Андрій оповідати, а старовинка слухала і слухала, аж зачала зівати. Гарді, гварит баба, жди хвильку. Уж недолго мій сын уверне ся ночувати. А я собі подремлю. Уж ся дост за долгій ден змучылам. Вышол Андрій до ліса. Розпалил ватру, зачал підгрівати солонину, бо зголодніл в часі долгой дорогы. Як наіл ся солонины з хлібом, захотіло му ся пити. Пішол над ріку і нахылил ся до воды. Нараз видит, з дна рікы выходит дівча. Так красне, же аж блеск од него бє. І смотрит ся на него. Не пий воды з рікы, бо сонце тя спалит. Бесідує красавиця. Але барз мі ся хоче пити. Ход за мном. Дівча привело го ку старому дубови, спід котрого было джерело чыстой, студеной воды. Андрій нахылил ся і напил джереляной водичкы. І товды сонце зачало сходити з неба до своєй хыжы. Треба бы до него іти, але жаль бы Андрійови розходити ся з прекрасным дівчатком. Не бесідуй Сонцю, же виділ єс мене гнеска, повіло дівча, підскочыло вгору і заблищала на небі ясна звізда. Пішол Андрій до Сонця. А оно так пекло, же аж стіны хыжы тріскали, як щыпы в огни. Але Андрій ся не боял, прецеж напил ся джереляной воды, зато сонце не може го спалити. Лем шапку спустил на ґамбу, жебы очы му не спекло. Оповіл Сонцю, пошто пришол. Сонце бесідує. Не мам часу тя вчыти, але зроблю так, же вшытко будеш знал. По тых словах сонце зобрало вшыткы свої промінчыкы в єдну вязку і блиснуло Андрійови в голову. Андрій почул, же в його умі зробило ся яснійше. Лем голова стала ся горяча, а серце нараз зробило ся студене, як лед. Хлопчыско рушыл назад домів. Зле му было зо студеным серцьом. Спомнул дівча, котре стрітил над водом. Так захотіл зріти тоту прекрасну дівицю, же зачал єй кликати. Нараз з неба злетіла ясна звіздочка, котра замінила ся в чудове дівчатко. Як лем Андрій посмотрил на свою облюблену, почул, же його серце зас зробило ся таке, як было скорше. Взял дівча за руку і рушыли в дорогу до рідного села. Хлопец был так щесливый, же уж не заздростил птахам. По дорозі підышли до чловека, котрый гребал в смітях. Андрій посмотрил на него і вшытко зрозуміл. Ты, бесідує до него, глядаш в смітях страченых грошы і лем час тратиш. Лож ся за роботу. Скорше заробиш тоты грошы, чым іх найдеш. Чловек послухал рады Андрія і неодолга збогатил ся свойом роботом. В дальшій дорозі товарише стрітили чловека, котрый підперал плечами пліт. Андрій посмотрил на него і бесідує. Не підперай, чловече, того, што уж згнило, бо і так ся завалит. Зроб ліпше новый пліт. Послухал го чловек і поставил новый пліт в місце згнилого. Одітхнул, же не мусит уж даремно сідити. Дотерли до чловека, котрый сідил на камени. Андрій му повіл: Не будь такій хытрый. Дай посідити на тым каменю і інчым подорожуючым. Двигнул Андрій чловека з каменя і сам сіл з дівчатом. А чловек, задоволеный, полетіл домів. Одпочали кус і пішли далі в тоты страны, де жыл Андрій. Од того часу то не Андрій звідувал люди о вшытко, лем люде його. Так Андрій стал ся наймудрійшым чловеком.